تخيل هي هي جالسة في السيارة، هي جالسة في السيارة. Jauh mobilnya kak, dekat. أنا ما أفهم. إيه، ما شاء الله. قال لي: "والله يا أختي، نحن جايين من جدة." أنا قلت: "طيب، نحن فين جايين؟" أنا قلت له: "والله لو ناس ثانيين." أنا قلت له: "ولا 1000 ريال مشوار." ولا ريال. يكفي شيء اللي رسلت عليه أخوتك وبس، بعد أنا ما أخذت شيء. وبعدين، أيوة، سكت. طالع فيا وشغالة حقها. أنا أتكلم، وأنا أتكلم، ما أقول اسكت. ولا المفروض أنا، المفروض حتى لو حرمة، أتفهم أنا حرمة، صح ولا لا؟ حتى لو هو يعني نزل، قلت له. Kak Firdaus nih dari TV apa anak? Istri sejadah, Masya Allah. Kak Firdaus TV. Iya. Beni anak Beni. Anak belum. Kak Firdaus yang di sini. Tadi sih. Oh, nyangkok anak nih. Beni hiba Beni. Orang Arab ya. Arab apa? Baus. Hah? Baus. Karena Indonesia. Sekarang Indonesia. Maria. Kalau pindah, siapa yang main tuh? Mama. أنا على أساس نزلت أنا وحمادة وصالح نروح الصبح. أنت قلت خليهم يطلعوا. أنت كلمت ياهو، أنا قلت لجنى، قلت لجنى: "قولي يا بودي وعلي، أنا لسه فوق."